Yɛmaa bɛ akwaaba ɛnɛ nwonlomɔ ye, yɛba Nzema Today TV azo. Adiema Kaku yɛɛ bɛlɛte ye nganeɛ la. Yɛwɔ sua mɔɔ bɛfɛlɛ ye Ekwe. Saa adiema ne bado nvonyinli ne a, yɛwɔ Ekwe ɛnwea zo. Ekwe ɛnwea zo. Maa yɛnlea, adievolɛ nee aneavolɛ ɛnlea yɛ nzi. Ekwe ɛnwea zo yɛɛ kɛkala yɛwɔ la. Saa bɛlɛnea a, debie biala di nwolɛ adanze kɛ amgba Ekwe ɛnwea zo yɛɛ yɛwɔ a. Na duzu ati yɛɛ Nzema Today TV, ɛnɛ yɛsesa yɛ cameras, yɛvi yɛra Ekwe ɛnwea zo a? Debie bie ati ɔ. Na gyɛ hɔ ko ne, yemɔ yɛɛ melɛ ye ɛkɛ la. Ewula ɛhye anwo ti yɛɛ ɛnɛ Nzema Today TV yɛra Ekwe ɛnwea zo a. Ewula ɛhye le ewula mɔɔ mekɛ bie ɛze la, ɔguale aze hanlii wɔ yɛ nyevile mɔ anloa. Na ewula ɛhye rabɔle abolɛ wɔ yɛ Nzema nyevile ye anloa. Ɔsiane kɛ, saa ewula ɛhye ba a, fɛlɛ mɔɔ bɛkola ye bɛfɛlɛ fɛlɛ la, bɛngola bɛnva bie bɛmmaa aze. Menli mɔɔ bɛto nwowie la kɔ nyevile ne anaa kɛ bɛkɔtwe bɛ nwowie ne a, ewula ɛhye yɛɛ bɛkye ye a. Ye ɛnlomboɛ ti, bɛngola nwowie ne twe bɛgua aze. Anaa ɔdi kɛ bɛkɔ zo na bɛkɔtu nwowie ne wɔ zo. Ɛhye ati, ɔmaa fɛlɛ dawɔ biala kɔ. Na ewula ɛhye bɔbɔ ba bɔbɔ a, fɛlɛ mɔɔ bɛfɛlɛ fɛlɛ, bie ɛngola nyevile ne anu ba. Yemɔ ne yɛbabiza yɛ nwo kɛ, ewula ɛhye kɛ bɛfɛlɛ ye ɛ? Na ɔle duzu ewula? Na duzu bɔbɔ yɛɛ amaa ewula ɛhye ba a? Yɛlɛbiza kɛ ewula ɛhye, ewula ɛka kɛ bɛfɛlɛ ye ɛ? Ɔvi ni ɛka? Nwane mɔɔ amaa ɔba a? Na saa ewula ɛhye ɛhɔ zo ɛra dedee yeadwu mekɛ ɛhye a, bɛlɛnea kɛ bɛbazi ewula ɛhye adenle ɔ. Anee yɛze kɛ ɛnyia ye de ɛhɔ la, ewula ɛhye ɛnrɛzia ɛnrɛra bieko. Na yeammaa ye zɔ, ewula ɛhye tɛsia tɛba. Ewula ɛhye mɔɔ yɛlɛka nwolɛ edwɛkɛ la, saa ɛbanlea ɛnwea ye anloa ɛke a, ɛvi ɛke dedee, dedee, dedee ne mɔɔ kɔ ɛleka biala wɔ nyevile ye anloa la. Kɔgua ye avule nu, nyevile ye anloa ɛke, ɛleka biala ewula ɛhye bie wɔ ɛkɛ. Ewula ɛhye bie wɔ ɛleka biala. Na nwane bɔbɔ yɛɛ amaa ewula ɛhye fa ba a? Nwane amaa ewula ɛhye ɔba a, ewula ne mɔɔ gua nyevile ye anloa ɛke la? Nwane yɛɛ amaa ɔba a? Na nwane bɔbɔ yɛɛ ɛlɛnea kɛ ɔbadu nwolɛ gyakɛ kɛ ɔbamaa ewula ɛhye azo apɛ a? Awie biala ɛnle ɛkɛ mɔɔ ɔlɛtu zɔhane agyakɛ ne a. Ɛhye ati, yɛ fɛlɛkyevoma ɛlɛnwu amaneɛ. Yɛ mraalɛ mɔɔ bɛgua nyevile ye anloa mɔɔ bɛfa fɛlɛ bɛnea bɛ nwo la ɛlɛnwu amaneɛ. Yɛ ze mɔ mɔɔ bɛfa fɛlɛ bɛnea bɛ mra sukulu la ɛlɛnwu nwolɛ amaneɛ. Ɛhye ati, yɛlɛbiza nwolɛ kpuya kɛ mgbanyima mɔɔ bɛwɔ yɛ nyevile ye anloa, mgbanyima mɔɔ bɛwɔ yɛ maanzinli ye anu, nwane yɛɛ amaa ewula ɛhye ba a? Duzu debie yɛɛ amaa ewula ɛhye ba a? Yɛɛ duzu debie yɛɛ yɛyɛ yɛfa nwolɛ a ewula ɛhye kɛhɔ a? Ɛhye ati yɛɛ ɛnɛ yɛva yɛ camera yɛra a. Yɛlɛsɛlɛ kɛ mgbanyima bɛbamaa yɛ nwolɛ ɛnloanlɛ ɛyelɛ. Bɛmaa yɛ nwolɛ ɛnloanlɛ ɛyelɛ kɛ mɔɔ kɛyɛ a, anee ewula ye kɛhɔ. Yɛɛ nwane afa ba a? Duzu debie afa ba a? Yɛsɛlɛ kɛ, yɛbɔ yɛ nwo mɔdenle kɛ yɛkɛyɛ nwolɛ debie, na yɛ maame, yɛ papa, yɛ mediema ngakula mɔɔ bɛfa nyevile nu ezukoa bɛnea bɛ la, yɛanyɛ abolɛ yɛamaa bɛ. Yɛdie yɛdi kɛ, ɛnyia yɛhwe yɛ camera yɛra la, mgbanyima badie yɛ, bɛbadu nwolɛ gyakɛ, na ɔbamaa ewula ɛhye anloa azo aha aze, na Nzema yɛ nwo adɔ yɛ, yɛ nyevile ne anu fɛlɛ vi nu a. Yɛde edwɛkɛ ɛhye amuala vi sua mɔɔ bɛfɛlɛ ye Ekwe ɛnwea zo. Adiema Kaku, Nzema Today TV azo. Yɛda bɛ ase.